Azul inlmadn d tnlmadin n uswir wis sin, haydaɣ ditun ɣ tmsirt n tɣri, tagzzumt tis snat, adlis tifawin a tamaziɣt. Azwel n uḍris-nneɣ iga-t amwan. Tfrat-ad diti. Ẓrat tawlaft-ad, ẓrat tawlaft-ad. Tẓerram ɣ tewlaft-ad, tẓerram ɣ tewlaft-ad? Ayyuz, ar ẓerraɣ ɣ tewlaft-ad addagen, ar ẓerraɣ ɣ tewlaft-ad addagen. Ayyuz. Ma d isarn i waddagen-ad, ma d asen-ijran? Yalla, ma d asen-isarn, yalla, ma d asen-ijran? Ayyuz, ar ttasusn ifrawn-nnsen, ar ttasusn ifrawn-nnsen. Ayyuz nnun. Man tizi ɣ useggas ad ttasusn ifrawn i waddagen? Man tizi? Ayyuz, ɣ umwan. Amwan aɣ ttasusn ifrawn n waddagen. Ayyuz nnun. Ẓrat tawlaft-ad, tinim man asɣun ad illan gr-as d uzwel. Ayyuz, mklli s nenna, tawlaft ar gis ttasusn ifrawn n waddag ɣ imir n umwan. Ayyuz. Rad ɣreɣ aḍris-ad s yat tɣarast iẓḍayen s imik, tfrat-ad diti. Isem inu amwan. Iɣ tlkem tizi inu, ar ttsuḍɣ taɣanimt inu. Yili waḍu iggutn. Ar isḥuc addagen, ar asn ttasusn ifrawn, wid gan izeggaɣen, win gan iwraɣen, dln akk akal, ig zund takḍift iklan. Kra ɣ wussan ar skarɣ taɣrit s waggagen, ssisfiwɣ igenna s usman. Ar d-iṭṭar unẓar, ar iswa addagen. Nekki ḥemmleɣ addagen inu acku ar akkan kigan i ufgan. Maca ur ḥemmleɣ willi tn ttebbinin. Ad alseɣ i uḍris-ad s yat tɣarast ifsusn, tfrat-ad diti tikkelt yaḍnin. Amwan. Ism inu amwan. Iɣ tlkem tizi inu, ar ttsuḍɣ taɣanimt inu. Yili waḍu iggutn. Ar isḥuc addagen, ar asn ttasusn ifrawn. Wid gan izeggaɣen, winna gan iwraɣen, dln akk akal, ig zund takḍift iklan. Kra ɣ wussan ar skarɣ taɣrit s waggagen, ssisfiwɣ igenna s usman, ar d-iṭṭar unẓar, ar iswa addagen. Nekki ḥemmleɣ addagen inu acku ar akkan kigan i ufgan, maca ur ḥemmleɣ willi tn ttebbinin. Ayyuz nnun, rad gitun ttrɣ ad tɣrm aḍris s ifsi, tssufɣm-d tawingimt tamatut n uḍris. Tanemmirt nnun, ar tikkelt yaḍnin ɣ tmsirt yaḍnin.